Том йӧзлӧн республикаса театр восьтіс нёльӧд сезон Мольерлӧн «Тартюфӧн». Спектакльсӧ пуктылісны нин тавося июньын. Сэки режиссёрӧн вӧлі Санкт-Петербургысь Андрей Андреев, а ӧні пуктіс драма театрысь ворсысь Илья Кеслер. Ксения Мишарина висьталас паськыдджыка. Допустим, я его не знаю, но затем, чтоб человека знать, мне кажется, едва... Любезный шурин мой, вы все сказали? Мольерӧн гижлӧм «Тартюф» кыскӧ видзӧдысьясӧс Парижӧ. Господин Оргонлӧн керкаын овмӧдӧма Тартюф нима том морт. Медводз кажитчӧ, мый сійӧ мелі да шань. Недыр кад мысти босьтчӧ ставнас тані веськӧдлыны. Сӧмын кутшӧм медшӧр геройыс збыльысь, тӧдӧ сӧмын Дорина нима служанка. Интриги внутри семьи приходится разруливать ей, потому что она одна с трезвой головой. Став лоӧмторъяссӧ семья костын Дориналы колӧ дӧзьӧритны. Сійӧ ӧтнас стӧча аддзӧ серпассӧ. Дерт, сэсся и мукӧдъясыс тшӧтш кутасны казявны, но медся ёна майшасьӧ Дорина. «Тартюф» пуктӧны тшӧкыда став мир пасьтала театръясын. Комиын медводдзаысь петкӧдлісны тавося июнь тӧлысьын. Сэки режиссёрӧн лоис Санкт-Петербургысь Андрей Андреев. Выль творческӧй сезонын сійӧс вежис драма театрын ворсысь Илья Кеслер. Том морт висьталӧ, репетицияяс вылӧ кадыс вӧлі этша. На самом деле у нас плотный график, но... Ми уна уджалам, но репетицияяс могысь кадсӧ аддзим. Миян бур артистъяс, найӧ сюся пырӧдчисны уджӧ. Том йӧзлӧн театр Комиын воссис нёль во сайын. Тайӧ Россия пасьтала медся том театр. Выль проект, талунъя текст да экспериментъяс. Ставыс тайӧ нимкодьӧдӧ том видзӧдысьясӧс. Нёльӧд творческӧй сезонын лоӧ уна выльпыртӧм. Не могу сказать, что это будут эксперименты. Ог шу стӧча, лоӧны али оз экспериментъяс. Шуам, мый лоӧны интереснӧй петкӧдчӧмъяс. Шуам, ставлы тӧдса «Алые паруса» да «Руслан и Людмила». А кыдзи найӧс ми петкӧдлам, тайӧ гусятор. Петкӧдласны и видзӧдысьяслысь радейтана «СКТВКР», «Игра в фанты» да «Каштанка». И оз сӧмын юркарын. Ноябрь тӧлысьын миян артистъяс мунасны Ухта, Тюмень да Йошкар-Олаӧ. Ксения Мишарина, Алёна Ладыгина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.